Kumbola, muryango wa 32. Haruni anaatengezera Aiziraeli kizuka cha kidzao cha ng'ombe. Vikara ana a Iziraeli marihoona kukala Musa adzatoa zhomu ko dzulu za murima wa Sinai, makwenda kundzumanyika mbere za Haruni makimwamba, "Hangu yuyu Musa ariyefwamboza its'i ya Misiri ende ko dzulu murimani, be vidzakala kapindi, na go garigomupata kuko sino k'ahugamanya bule. Kwa ut'u uwo wenye bai, tengezere milungu indiyofulongoza mo charoni mwehu." Haruni anambola kunena akiamba, "Nireherani vipuli zhosi zha dhahabu vidzizhovalwa ni ache enu na ana enu." Na lola, o at'u makihenda vizho zhenye, makivula-vula kare vipuli zhao zha dhahabu, makimurehera Haruni. Naye akivihala akivocha hatha vikitsatsamuka, akitengeza kidzao cha ng'ombe. Bai o at'u makiamba, "H'enwi at'u a Iziraeli, yuyu nde Mulungu wehu ariyefumboza its'i ya Misiri." K'uzhona Haruni arihoona viryahu, akihajenga kijaja ho mbere za cho kidzao cha ng'ombe cha dhahabu na akiambira o at'u, "Machero hundakala na sherehe ya Bwana." Bai kurihocha, at'u makirauka na madzocha maitsi genye, makimboza sadaka za kuocha na za dheri, gonya makikelesi makirya na makinwa, kidza makirungarara makivina. Vikara Bwana arihoona viryahu akimwamba Musa, "Hala, hala, tharamuka uye ko ts'ini, kwani o at'u urioamboza Misiri be manadzihendera maut'u garigo k'agariwa ni mutsango. Magaricha kare go malagizo nirigoap'a, makatengeza kidzao cha ng'ombe cha dhahabu, na makakivoya, na makakimbozera sadaka makaamba, 'H'enwi at'u a Iziraeli, yuyu nde Mulungu wehu ariyefumboza its'i ya Misiri.'" Kidza Bwana akimwambira Musa, "At'u aa be ninaamanya t'o sana mino, ni at'u a singo be nyomu. Be kwa ut'u uwo wenye, richa nialage osi kwa zo k'oro za kwangu. Gonya nikila haho, nindamboza lukolo lubomu kula kwako uwe." Ela Musa akimurira Bwana Mulungu akiamba, "H'ewe Bwana, sihende k'oro nyinji bule dzulu za at'uo, urioamboza mwenye kwa nguvu nyinji kula kahi za its'i ya Misiri. O Amisiri makivisikira, be tha k'amandaamba kukala waamboza Misiri ili akaagonye kalaga ko mirimani, ili asione kaheri mumu dhuniani. Hatha bule Bwana, richa k'orozo nyinji, uonere mbazi at'uo. P'oro ukaadhibu here urizhopanga, na Isaka, na Jakobu, urioapira na kanwako mwenye kukala undaahenda makale anji here nyenyezi, kidza uap'e yo its'i urioalaga kukala undaap'a. Maihale ikale yao kare na kare." Bai Musa arihogonya kumuvoya Bwana, k'oro za Bwana zikitherema. Na zho arizhokala adzapanga kuhenda akiviricha, kwa vizho Aiziraeli k'aalagire bule, here arizhokala adzanena. Bai Musa arihomarigiza kunena na Mulungu, akitharamuka kula ko murimani, kuno adzagwira zho vipande viri zha mawe zha amuri virizhoorwa kosi-kosi. Vihande vizho zhatsongwa na vikiorwa ni Mulungu mwenye. Vikara marihofika hehi na ho k'ambini, Joshua akisikira o at'u manapiga londzo. Bai arihosikira vizho akimwamba Musa, "Lo londzo lumbolalo ko k'ambini, ela si londzo lwa viha lo?" Musa akimudzigidzya akimwamba, "Hatha bule, lo si londzo lwa at'u madzioshinda hedu madzioshindwa viha bule, ela nasikira kukala ni londzo lwa at'u maimbao." K'ona Musa arihofika here hehi na yo k'ambi, akikipesa cho kidzao cha ng'ombe cha dhahabu, na o at'u mariokala manavina, na lola akitsukirwa zhomu, hatha zho vihande zha mawe akivitsuha ho ts'ini za murima, akivibanda. Arihola haho, akikihala cho kidzao cha dhahabu, akikiocha hatha kikigoma kutsatsamuka, akikisaga ts'inyi-ts'inyi, na akihala wo unga akiutsanganya na madzi, na akiamurisha o Aiziraeli maganwe. K'ona arihogonya vizho, akimuza Haruni akiamba, "H'aya makuhendadze ano hatha ukiaricha makihenda dambi bomu vino?" Haruni arihombola kudzigidzya akiamba, "Usinitsukirirwe mimi bule Bwana, kwani at'u aa ni here amanyazho hatha uwe, ni at'u mahendzao kuhenda mai siku zosi. H'aya lola bai, makundzumanyika hamwenga makinamba, 'Hangu yuyu Musa ariyefumboza its'i ya Misiri ende ko dzulu murimani, be vidzakala kapindi, na gago garigomupata kuko sino k'ahugamanya. Kwa ut'u uwo wenye bai, futengezere milungu indiyofulongoza mo charoni mwehu.' Bai marihonena viryahu nikiambira manirehere vit'u zhosi zha dhahabu marizhokala madzavala. Nao makihenda vizho zhenye. K'ona marihonirehera nikizhangiza mohoni nikivyocha hatha vikitsatsamuka. Nikiumba kiki kidzao udzichochona haha." Vikara Musa arihoona kukala Haruni waaricha o at'u mahende mahendzazho, makidzirehera aibu mbere za maadhui ao, waima kahi za wo muv̱irya wa yo k'ambi akiamba, "Wa Bwana, wa Bwana, naakire kuku kwangu." Nao Alawi osi du makimuthuwa. Vikara marihomuthuwa, akiamba, "H'aya Bwana Mulungu wa Iziraeli anaamba, 'Kila mut'u naafunge mushuwe chununi, na angire kila hat'u mo k'ambini kula muv̱irya hatha muv̱irya. Mukifika kuko, kaalageni ndugu zenu a kilume na asena enu na at'u mutoao nyosi.'" Bai o Alawi makihenda vizho zhenye marizhoambirwa ni Musa. Na siku iyo malaga at'u mapatao 3,000 viryahu. Na marihola kuko, Musa akiambira kukala, "Bwana adzamuhasa zhomu siku ya rero, kwa kukala mudzadzilazha mbereze kwa kualaga ana enu na ndugu zenu a kilume bila kuaonera mbazi." Bai kurihocha, Musa wanena na o at'u akiamba, "At'u ninwi be mwahenda dambi bomu sana, ela k'avina ut'u. Nindauya ko dzulu murimani nikamuvoyere Bwana. K'aye andamuonera mbazi." Bai arihogonya kunena viryahu, Musa akiuya ko dzulu murimani, achendamwamba Bwana, "At'u aa be mahenda dambi be bomu. Madzadzitengezera kizuka cha dhahabu kikale mulungu wao. Ela vikara nakuvoya uaonere mbazi, uasamehe dambi yao. Na kala k'undahenda vizho, bai hatha ni baha unifute kamare kahi za cho kithabu urichonandhika." Bai Bwana arihombola kunena akiamba, "Iye ariyenihendera dambi nde nindiyemufuta kula kahi za kithabu changu. Vino be enda ukaalongoze kwenda ko nirikokulagiza, ela siku nikidza nindaangiza akili kwa dambi zao enye." Na jeri siku dza irya, Bwana akiarehera p'eho ya manyonge, kwa viryahu marizhomuhendya Haruni atengeze cho kidzao cha ng'ombe. Ni hayo tu.